دانه شیوید بده. مه تی دانه شیوید نرم. شیوید خوشکه کونی مره پتو خیلی. می پاچ باغلا. بیا. بیا. پاچ باغلا نه چیزی بکشتی شو نو. هاجوری پیاز کلو بکشتم. و حتی درخت بکنم 20 30 ته بله. الان من باغلا بکشتم ولی هنوز فندسه. اصلاً نیچه خیلی بکشتم ولی فندسه هنوز. مو بنی باغلا چی زله فندسه آخو. بیندنی چیه، من هر سال باغلا کشتم چهارشنبه سوری، قبل چهارشنبه سوری کشتم. هنه هونه دی. ده بیدم زمین الان کم درم نکرم. ده فقط چیزا کرم. بعد عید کرم. مو هم پیاز نکشتم. حتی برای چی بوشم چند انه دوره بوشم بکشتم، بکشتم. ان زود فرس. تی بیچه کم چی؟ چه زرنگی بابا. آره بابا، آره. آفرین. عم پسر می قدر نرو. تی عم پسر تی قدر نه. می قدر نه بابا، دره بابا، هر چیو. والله چطور نرو؟ منم بکشتم، می‌بینی ام پیاز دور آدم بکره تو خوبه. من گویم حتماً باید یاد بگیر. حتماً باید آدم کوچر بکره. ازی بدی. بیش اون مسیر. انه باید الان امرو نار خروش چکونی؟ آره دی، باغلا خروش، اصل باغلا خروش الان دی. چون الان باغلا من دنی چیو دوست دارم، اتا تر. نه، ان شکلی، ان شکلی. مره خوش آیه. اون جو زیاد ارده در بوزین مره خوش نای. زیاد ارده نه، چون برسی خو. لوبیا چیتی؟ آره، آره، لوبیا چیتی؟ لوبیا چیتی؟ ازی بدی، ازی بدی، ازی بدی، ازی بدی. باغلا همه جا بده. همه نیشه، حتی برسی شی. تو خدا چه باغلا ایز. آره بابا. پاییز امسال بسه. می پیاز ده بکنده بو. خام نره، نره باغلا خوش. گوشوار بالا کنه. 100 هزار تومن. اجور نوبه. ناهید جان، اجور نوبه. از دانه خوب تام ده. آی، دی چقدر خوب باغلا تعریف کونو. چقدر دی خوب باغلا تعریف کونو. تعریف داره دی. مو دروغ گویم؟ دالا حتی تر و درشت و ریز همه چینا. بس خراب بوده. اصلاً ده خراب بوده نه. بس سال لوبیا چیتی هم کری، ها؟ ما همه جا آجیلم، همه چی کارم. ولی حیف خدایا، شیوید ده چفر بدی شو. شیوید ده وقت نشتم، چه کنم؟ جز کش بگوده باغلا. اصل، اصل قدیم باغلا. بینیوشته باغلا از همه خوشمزه‌تره آخو. بینیوشته همه بابوجان بو. خود بینیوشته بکشتم. می مره من سوتو. با سلیقه. اصل پاچ باغلا هم بینیوشته باغلا. کته خط خطی داره. حتی خط خطی داره، فنه اونه. انه پوست، انه پوست. صاف نیه. انه پوست سفید نیه، حتی خال خال داره، فنه. من در کل کشاورزی دوست دارم، حقیقتاً. وای، من ده الان من بعد می درس بخدم، می فوق لیسانس فقط تمام با کشاورزی بگودم. اول کشاورزی نوگودی، حالا می‌کنه. تره می ده خاطره تعریف بکنم. من نصرت مره شم باغ، می عمو پسر مره. فقط یه کتل نخم و یه نشینه. زکان دی مره سوژه خنده بوادو. ناهید خو کتل مره بمویی. اندفه شی کتل بولان ده صندلی بو. بقول کتل دی، کتل برام دی. کتل برام نجا نشینه زکان. نشینه مزاق، مزاق مطلب نشی. نه، من او یه نشینه نکم قوت قلبم کو. مزاق بگیر باز. والله خایا بنخین. دک به خیار کلی، به دک خیار کلی جا. ا پول مواظب ببو. فوقش دا قورتو بخوریم ده. هوا هم گرم و خنک هم. آیا من دکفتم ده نفری مره نتند بیرون بارو. مگه جرثقیل بابا. مواظب تی سبد ببو. مواظب تی سبد ببو. نترس. بفرما ناهید جون. گل خوشگلی ته دادم. کار مره مره باسنی تا گل مره فدی. مره کار مره بو. تره با گل شاد بودم. مرسی، مرسی، مرسی. تره با گل شاد بودم، تو ناراحت. حالا بدونم تا آخر وقت چی کنی؟ نه، بیسه. خب. اوی، بزن تره بزن بابره. بس. ماشاءالله. خدا برکت بده. اندنی چی وستی؟ دنی چرا تو پر برکته چون شهین جان بکشتنه. آمین ناز نازیو. ان گل خوشگل می شهین جان مره هدیه بوگوده، انا تودم آب درون. البته شمره بگویم، من کار مره، مره بکشته. ان کار کی من بوگودم، در قبالش ان دو دست دادن شاخ گل دنم مره فده. حالا خدا بداد برسه تا آخر وقت مره چی کنو. اخ جان. انا کردی خوشگل های نخوام. انو قرماق. اینو تنه میشه من مرا قرماق زنی. ده کولی بگیره رو غریجه. آره، می الان باغلا بدم دانه کونی. خورش کونی، آها، خورش دانه کونی، پتا کونیم. نه، باغلا خورش تره چه کونم دی؟ تره مره نه قدم است. ویشته ای مره کوشی ساعت چم سی ان فرسه. هسه فرسه. شهین جون خیه ام باغلا چه کونو؟ ساعت الان چنده؟ باور بوکون دایو. ساعت 2 اما خییم نهار بخوریم. وای، اون ده اکیو. ان لوبیا چیتی. ان لوبیا چیتی. ان وقتی خییم خورش چه کونیم؟ لوبیا چیتی ره خوبه. ولی خورش ره خییم چه کونیم، خورده سبزتر ببه، سبز، ان شکلی ده سبز ببه، الا سفیده. ان زیادی برسه ان. تی مره بوگو، ان خالی باغلا خورش خییم مره بدهی ناره؟ نه دی، تره شور کولی بیجام، تره ماست بزامو، تره شور کولی گم مره دهی باغلا خورش مره؟ بچی، ما تره فکر کنم سس کولیه. نه، سس کولی غیر سس کولی هم بود. آخه اولین بار ما ایا بام مره شور کولی گه دهی باغلا خورش. خا، نه، شم تره سس کولی ده. سس کولی حتماً کارا بوکو. باشه. شوخی کونم. شوخی کونم، شوخی کونم، شهین جان. مره ترسنی جو. ولی ما عاشق سس کولی. گویم مره که ترسانی. عاشق سس کولیم. تی حواس بنم، اندفه تی ورجه بمام. باشه. سسکولی بیشتر خورم. شورکولی یه ذره، یعنی دو مزرا بخورم. اون دو مزرا بخورم، بعد از اون آب وزین 10 تا پارچ آب بخورم. ولی سسکولی نه، هم بیشتر خورم، هم انکه ده آب زیاد نخورم. من ننستم، من فکر بوکودم مره بوگفت کولی بغلا خورش، بوگفتم سسکولیه. دفعه دیگر بمام، بین ته چی کرا گویم. دفعه دیگر بمام، سفره پان، همه چی آماده، مره زنگ زنی بی. ما آشپل سرده پلا. ان دفعه بزه بیا بگم. ان دفعه بگم، من عاشق آشپل پلایم. خب، من آشپل شور بوگودم. آشپل مره ببری، آره، بغلا آب بوکونی. حالا ایچی کنار چوکونی هم اشکال ناره. ایچی دو تو خالی دو خوش خوراکی بود. خالی عیب ده، خالی عیب ده. می زکام مره بوشو بگم چی بخوردم، آشپل پلا. نه، ده، او سیفده بغلایه، تو خوشنگ نکره، خوش کونی، مره زوج رو کو. او مزن بغلا کو، از طرف جوالا. آره، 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 آره. خدا برکت بده. خدا هیچی مره نبوس. ساز تری بگوشی، ما هرچی بجام، او طرف. ان ناخون دینی، ان غذا میان دوبوست، من نه، اصلا می حال وگرده. اصلا نتانم من بخورم. می مار همیشه گوی، اونا یعنی غذا میان بیدی، غذای هم بدمزه کونه، هم بدشکل. می مرده پیره خدا بیامرزه. گفتی هر کی بغلا خورش بخوره، نه عقلا بوره. به خدا جدی گویم. گفتی هر کی بغلا خورش بخوره، نه عقلا بوره. حالا خدا را شکر، امروز می عقلا نبوره، کولی بخوریم می عقلا. حتی مره سر چشم گوش بسته مره بوشم امبوسره ببم بابا. امبوسر بیچاره خوب بودی مره نبده. تو گل بزینی، او تره گل. می سرم زیاد بدر نشه، ولی خدا را شکر خوب. امبوسر خوب از آب در بود. می فقری امبوسر. خوایم دهن تو خوب پس بدینی. اسی بیدین چی مره چی گف کرا واورسای تره بخور. نه. دو سه سال پیش ره جعفری خورش چوکده بو. آفرین، تی دست درد اصلا بگو چقدر مره حتی لایک، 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 لایک. حتی ده بار. خدا خیلی ده لایک بو. به خدا، او، تره ایچی بگم، لایک خارجی داشتیمی. آره، از آمریکا. ها، والله. از ژاپن، از ایتالیا. خدا، حتی چی داشتیمی. می جعفری خورش چقدر خوشمزه هم بو. خیلی، دست درد نکنه. انده ده هوشن هوشن ایته ناهیدجون داشتیمی، ایته ناهیدجون ده اضافه بو. خب، تو ایزه مره بگو، تو کیتا غذای حالا دوست دری، ایزه مره بگو. تو چی دوست دری؟ همه غذا رو دوست دارم. از ترش تره بیگیفته تا باقلا خوشکبیج، باقلا، انم هم باقلا خوشکبیج. بیدی، من هم خوشکبیج دوست دارم. که تره حقیقتا بگم، انی کنار یا کولی یا شامی نه من نتانم بخورم. اصلا مره فان چوکه خو، خورمه، خورمه، مره فان چوکه خو. مره فان چوکه خو، یعنی مره نچسبه، مره حال نده، مره زیاد خوش ده، انگار گشنه‌یم. بعد از اون حتی 2 ساعت بو مره گشنه کونه دوباره. ولی ایچی اونی کنار بمانه، مره بیشتر چسبه، مره مزه کونه تو. زیاد مخلفات بده. هم خدا. الان گیرانی موقع، کولی کیلویی 1 میلیون. کی تانه بینم. راستا بگو، بیگیفتی شو کولی یه نبیش. دنیا مو با، مو روار دا. بودم شاید ته آقا بشو بینم. اوجا بیگیره، رودخانه جه. کلان، اما مردم حال با هم خوره، روار افتضاحه. به خدا. اما فاضلان شده. از اون حالا با هم دارو. وای، بودیم. برای من می مردمار خدا بیامرز گفته خوشش میه از روار جا آب آوردی میه آوداغ نیمیه، چایی نیمیه خوردی میه. الان روار آب کثیفه تو خیلی بیش بو کنه اصلا. باشه، مثلا، اما لباسانه. تی دست تون دگیر، تی دست تون دگیر. سستی، خیلی سستی. اما مدت بالا شده. تی کار کنی، تی دست هم کار بکنه. تو می مردمار بزرگ خواهد. چی کار کونه ده؟ شانس واجه می مردمار نمیشه. شانس بردی، الان امروز تی مهمانم. هفته دیگر همچی روزی من خودم مهمانی ایسم. آفرین، با خدا. خوش به حال تو. مرد کودن مره قش کونه دسته. آفرین، با خدا. اینقدر خوب است کی. آره، بودم. ها، والله. اصلاً بلو پا. نه، نه، به خدا نه، عیقش شما خوب، آره. نه، والله. طفل بوستم بوشم. حتی زاکی خانوادی هستی بودی شو. شلوغ ورجه بوشم. داد و زد بره. بعداً دنی چی، همش حتی مهمانی بیشیم، انتره منتره، حتی همش پلی دست ببیم. ایزه مره بگو شین چا، هنی جا بده کوچیک نیه، چگونی؟ آی کوچیکه. کوچیکه. آها، درزاقا، درزاقا. آها، کم. درزاقا. دیگه اونجا دیگر چه کنی؟ آها، ده بیشتر چکن. آره. درزاقه له بو، له، آره. حتی شله پله بو. آها، بده. درزاقه له بو. آها، درزاقه جا تنگ نیشی. شون بالا بعد درسته بو. ده بالاخره خدا را شکر. امرو بغلا اونجا تو هم چند تکر تی کاره ده باش. هسه بد بو خو بگه دف دقی می‌گرده. چرا بد بو؟ نه، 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 نه. اصلاً اصلاً هنی جنسی تانه اصلاً، اصلاً تی دست پخت. هنی جنسی تانه بد بو. بغلا اونی تو خرابه نرو. اصل پاچ بغلا انه گو بینویشته بو، حتی خط خطی بو. پاچ بغلا انه دراز، ولی حتی سفید بو، اون پاچ بغلا نی، ناهید خانم. صاف بو، قهوه‌ای ایسه، اوشان خوشمزه نیه. اصل بینویشته. آره، آره، آره. خط خط دره، وقتی خوشکا بو، انه خط خط سیاه رنگ. آره. آره. آره، ولی نه، ان سیفید بغلا، ان خوم نیه، فنانه. شیوید اضافه دری، یه موقع دو تا شیشه. آره. مره حتی اینو گویم، بالاخره یا فروش، یا سوغاتی، یا ایچی مره فدا. آره، آره. چی دری اضافه؟ دره. چی می‌مونه قیمت چطور یو؟ قیمت ها؟ 400 تومن. او، ایزه بیدین، بیدین، چی مره درجا بگفته، دین نگفت قابلی نره. 400 تومن. آی ده قابل، من نرخ اشکنه نوبدی. چی نرخ مگه بابا؟ او چی؟ من نرخ نوبد بشکنی. هر چی تره فدم بگو خدا برکت بده خیر. 400 تومن. بزن طرف فدم. خب، ایته می سوغاتی، ایته می پول. آه، و چی فوری؟ او خو 400 تومن. مرد خو بیچاره بنه بخایم بگم جانی دیل مره، مره کمترم فده خو. خب چی دویه بی؟ مثلاً مهنت بگو دامو. خب ده، می دنبال ده نیه. خب ده اصلاً. تره پلا بده خو تره مهنت بگو نه. تره کو شیوید فدر مده مهنت میستر نه. دو تا شیوید، اینقدر هم شیوید، اتا زنی، زنی بورو بیجر، بو شو قشنگ پورا کنی مره فدقی. ماقول ایزه هندوانه باوردی، غش ضعف باوردی وی ماما. خاطر خوش خوش نو. ده اما یعنی اگه من نگفت می‌کنه غش آورم، هندوانه سر نوردی شه. ایزه نخورم، ایزه پندوشم، نوا ترسه. نه بابا، من هندوانه دوست دارم. هندوانه هم خیلی دوست دارم. هوا گرمه. ها. ام باقلای قشنگ نگاه بکنم که اینه میجیک پیجیک داره، ناخن داره، به عبارت همون ناخن گوید میجیک. اگه ایه میجیکی پیدا ببو، امه شهین جان کارو. من چون ناخن همه بکندم. بینی؟ چند تا بیافته. ان تی کاره شهین جان. اونه بوشه شو خوری زیر. آره، آره، آره. زیر. همه منا غذا میم منا. زیر خییو. انا باید همه فکونه. حالا زمستان اگه ببو که آدم برگ سیر دوکونه. پاییز باقلا، پاییز باقلا، آره. پاییز باقلا، برگ سیر. ولی سیر بزه تو دهن نمانه. باقلا خورش، روغن جامد. سرچوبه. روغن، هرچند روغن جامد خیلی چیز نیه، ولی باقلا خورش ره روغن جامد استفاده بکنید. حالا چیزای دیگر ره نخواهید استفاده بکنید، مشکلی نیه. ایا بدین می شهین جون شیوید تست بکنم، ببینم چایه مرا بده شیوید غالب نکنه فنده. بنه گاز روشن، بنه. سرخه کنم. شیوید بعضی موقع سلیقه‌یه. یه نفر پر شیوید دوست داره، یه نفر کم شیوید دوست داره. اندازه همیشه باقلا خورش یه ذره آب جوش دوکنی که بزه سرخه بو. بسته. اندازهٔ نصف استکان. خب. نمک یه مقدار دیرتر دوکنید همیشه بهتره. تره باقلا. تازه بیچیمه چاکودیم، بدونم که یخچال درون بوشو گره چاکونی. باقلا یخچال درون بوشو زیاد مزه نداره. سعی بکنید همیشه باقلا وسط همه بازا کنید. بازا کنید هم خوشگل‌تره، هم که خیلی موقع پختن زود پزه، راحت‌تر پزه. شیوید و باقلا یه ذره آب که دوکنید، آب جوش. هیچ وقت آب سرد مره سرخه کوده نمید. شیوید ایه روی آب مانه. ان دونی بستگی به خودتان دارد. آبدار ببو، کمتر آب دوکونی. انه سیر. خانم، ایدیسکی دست بده شو. بابا، ایدیسکی دارم، من دارم دست بده. ما ولی می امپوسر معده وسین دون کنم. طفلک معده در کنو، هر جا گرماله دوکونه، انه اذیت کنو، دون کنه. آخر من نفهمستم، ا چاقو اره تیزی نه یا اره تیزی نه. بگو، تمیز دوکونه. دوباره میان سنگا کنار بنم. من خو سومره بهم. تو بهم بزن، به دست کسی بده. تو بهم بزن. سنگا بسن. سنگا بسن. انه گردو بزن، انه گردو دوکون، انه گردو. نیه، سنگا من وا بالیستم. ولا. خا، تره بخور. حیف نیه، آبو بان گرانی. بخور. من برم بشورم. بخور. ز گرمالا زیاد دون کنم، معده پیده اذیت نکنو. انم ایزه گلپر. آه، خوشمزه کن. الان دی وقت هم برسه، امی مرغانه نه دوکونی. جدا برای اطمینان نه، جدا دوکونه. مرغانه هم به دلخواهه، تره ایتا دوکونی، دوتا دوکونی. بعضیا دوست داره دوتا دوکونه. من، من به خاطر اینکه ایتا خورد خود خورش بشه، ایتا یه ذره خورد کنم. او ایتا درسته تقریباً دوکونه. که تو زیاد هم نزنم که حتی تخم مرغ درسته بمانه خوشگل‌تر. مایتابه‌ی خشک بنید گاز رو. بذار قشنگ داغ بو. ان نمکم فوکونم که کولی نچسبانه جه. ا کولی کرا اته نیم کلی پوسته بگیری. یهو فکر نکنید که سرخه کنیمه. بعد هتو گرماگرم پوسته با. بابا، ایزه دقت بکنیم هر دو طرف ایزه. تمامه. قشنگ ایزه چیزه با بحث. خیلی کنار، خیلی کنار بنو. خیلی پشت کن. اون چو استیله، اون اجاره. دوسته ده کار ریز، انه ایپچی یاد بدم. دست درد نکن. کار الله خاموش کنه. انه تخم مرغم بپخته، یک کوچولو غل بزنه، دوست دارید انه تخم مرغش می‌ری چند تا نصف کنید. تخم مرغ داخل خورش دی به سلیقه‌ی خودتانه. حالا من می‌رم روغنم. شله زیاد بخوای بابا. چه خشکه نه، نه، بابا. خوب، خوب. نه، کلی خشکه بابا. شیر محلی فگیریم، بعدن منم ماست هم دوکنم. نه، خیلی عالی بوسته تی ماست. ده کرمی. سابق قدیم کته‌پلای بنی. آره، اصله. من کته‌پلا خیلی جالب نتنم بنا. آب گیرم، آب گیفتی شوینده. من تنم مثلاً. الان برای فراموش ابی. اما خیار چون دارو بزنی، اما در با پوس نخوری. بخور، من با پوس برای خوش آیه. نه، خیار چی شیرین. تره باقلا خورش بالاخره شهین جون خانه کرا خورم. خودم چند بودم. سال نوروزی ها. هم خیلی خوشمزه بود. عجب باقلا خورشش باشه، دست درد نکنه. جای همه خالی. آره، آره. خیلی خوشمزه. بفرمایید، آها، اولین بار. محصول می شهین خانم، ارگانیک همه. آره. انقدر اما باقلا خورش دوست داریم، اما کولی فراموش. اصل باقلا خورش چیه شروع کنی؟ الان می شهین جونه اوجره بخورم، زیتون بخورم، ببینم چی بودیه. انا خشکی نگیفتی. باقلا خودی کاری آبدار بخو، خیلی خوشمزه بخو. خشکی بیگیره خوب نیه. نه دیگه. چون همش بارندگی ببه، بیدی گو هیده دره چندان. بعداً تو زودم بکشته یه خبر. آها، چارشم سوری بکشم خوشمزه ببه. ولی امسال خدا را شکر خوب ناهید خانم. می باقلا کر سوختی، باران بیگی، می باقلا همه زنده بو. ان دوباره که بکشته ایده. هم، مهنه پره بره. هونو فردا بسه فرستو. اما موقع شیمی مدرسه، از مدرسه ایمی، امی پیرمرد، می مارا خدا بیامرزه. خدا بیامرزه. سهره حصیر نیدی، استخدار کون. تازه خیار، باقلا خورش، ناهید خانم، انقدر اومه مره مزه بو. نوغا ماشینی، نوغا ماشینی. هم مره یاد بمه، هم مره یاد. اما نوغان داشتی به، هم می پیر، هم می مدبر. بعداً دیمه سهره سفره بنه دو حصیر زه اونو خانم شالا بو دودی. الان نوغان وچینی موقع سدی، هم موقع سدی. آها، ده خو، نه، ایزه دیرتر. بله. بعداً ان سهره حصیر نیدی، سفره اما از مدرسه ایمی. چقدر خوشمزه بو، الان کرا خوره مره یاد اون دوکفتی. خب، ده الان کرا امی نهار خوریم، زیاد حرفم بزنیم، اما مزه غذا امره زیاد حالی نبو. بالاخره ناچارم شیمی مره خداحافظی بکنیم. شمانم الان ویشتایه، شمانم بیشید ایچی شیمی ره بخوری، تا امانم به راحتی امی غذایا بخوریم. حتی فکر کنم شما همه ایچی ده امره فندیری.